Juhuri rakaataini ada lillahi taala. Sambahyang juhur ampat rakaat tunai lillahi taala. Allahu akbar kabira, wala kasira, subhana mukarata, Subhana mukarata. Wajjahtu wajhiya lillazi wala Wajhi li. Wati wal arda hanifan muslimin. Wan nasuki. Nah salati na suki na ilahi taala. Nah, tu teh adumat pamulaan tu. Juhur. Fatihahnya mana? Adumat pamulaan teh. Iya. Kada, mbah itu pang nang batunduk tu napa bacana? Nang batunduk tu teh, aduh teh, alhamdulillah maka anak. Kenapa? Panjang banar. Nang batunjuk tu pang? Itu atahiyatul nang Iya. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم. Ah. الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Hmm. Jadi amun sabanama ijim bim ijim, tahiyatul barakatuh salatu barakatuh, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Itu nang udah, nang penangahan, nang udah, nang udah. Oh, oh. Lawas bener. Lawas bener lah. Oh, kadanya kawa ah, mun kada disusun. Inya besusun, betuun kala. Pamulaan dulu lawas bener membaca. Kada, apa juga membaca nang pamulaan subuh itu? Subuh tu Pamulaan. Nah, nya panangahan. Subuh tu berapa rakaat? Ampat ah? Aku taluannya. Talo subuh. Taluan maghrib, maghrib talo. Subuh talo lah. Iya. Ya ai kalau maghrib nang talo. Ai, maghrib. Maghrib talo lah, subuh talo. Iya, dua tu dah. Nang lainnya ampat haja tak. Iya. Nya kadada kalau nang sarakaat. Iya. Oh, kada ada. Ih, kalau ham ada. Yang susunannya. Kada, nang sakira sikap belaki itu pang napa? Tabah rubuh imannya Allah aku, Hmm. mamandang sari mukaku. Hmm. Berakat la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, dimandiakan nah harana. Iya. Nang kaya ini. Inya nap, oh, kamana mandiakan? Oh, bismillahirrahmanirrahim. Di baskom nih, Hmm. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi nya udah bebejaan. Eh, Bismillahirrahmanirrahim. Rahat-rahat. Lakas balaki. Hmm. Amun bisa membaca saurang teh. Baca. Nah, dibacanya roti kubunya, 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 kubunya. Eh, Di baskom. Di baskom mah. Nama dikubui kapaciren. Mandang sari muka aku berakat aja lah. Berangkat ini lah. Udah Udah kayak